Salvete, amici. Felix Halloween. Hodie emi alium librum de Apicio nomine De re coquinaria, Über die Kochkunst, Lateinisch et Deutsch. Latine et Germanice est, sed non iam habeo. Iam habeo solum unum librum de Apicio, Anglice. Tegumen siccaneum de Amazon.com habeo. Tegumen in aquam pono, et tegumen fit mollior. Iam carnis in tegumen effercire possum. Sed primus facio fartum. Neque myricam neque rutam graveolens habeo, petroselinum crispum et coriandrum, foeniculum vulgare, papricum, allium, salviam officinalis, piper, garum, cuminum, oxycoccum. Bene est valde magnam partem de herba et de conditura uti. Nuces pini non habeo, itaque nuces helianthi utor. Avunculus meus archimagister est, et quoque dicit, nuces helianthi uti potest. Omnium misceo, et carnem in tegumen, in intestinum pono, cum manu. Machinam de botello non habeo. Apicius scripsit intestinum, sed tegumen sonit mihi melior. Foras botellum in fumum pono, cum ligno. Sapor de fumo in botello bonus est. Necesse est satis herbam et condituram uti. Aliter solus carnis est, neque botellus condituram habet. Apicius scripsit Lucanicae in fumum suspenditur. Et Apicius scripsit, botellus multum pinguum et nuces habet, pingues et nuclei abundant. Botellum torqueo, et iam quattuor partes sunt. Sausage links facio Anglice. Iam botellum habeo, euge. Iam botellum coqui possum, vel botellum congelare possum. Botellum cum cepa et pipere coquo et edo. Canes quoque partem de botello edunt. Sapor bonus est. Botellus explodit, quod nimis carnis in tegumen erat. Doleo. He's interested? Valete, amici. See if you enjoy. Good.